Platt, platt, papperlapapp, seggt wi ok ene Week na Oostern. Jo, leve Lüüd, hüüt is platter Freedag un ik probeer dat mal wieder mit mien Pivo ut, mit de Fernbedienung. Jo, heff ik mi vör Johren mal toleggt, as ik noch jeden Dag, glööv ik, oder jeden tweten Dag 'ne Lesung maakt harr in de Coronatiet. Dor bün ik jümmer fraagt worrn: Kannst du nich ok wat doon? De Lüüd, de hungert so na Kultur. Jo, un dor heff ik ok en beten Kultur maakt för erwachsene Lüüd un för kleine Lüüd. Jo, un nu stah ik hier vör mien Plakaten, ne, in mien Arbeitszimmer. Ik will gliek noch en poor Överwiesungen maken, nich? De Ärzte ut 'n Krankenhuus, de hebbt mi wedder anschreven: Du müsst uns noch en beten wat betahlen, un kumm man gau röver dormit. Jo, un nu will ik mi mal an mien Schrievdisch setten, un ik heff düsse Week hier schon ganz veel oprüümt un weg, jo, wegdoon. Un nu geiht dat mal an dat Ingemachte, goot. Un mien Kookbook will jo ok mal fertig warrn. Un düt un dat un överhaupt. Jo, un nu will ik dat jo ok wedder mit YouTube maken, den platten Freedag. Denn bi Instagram geiht dat nich mehr so, dat man dor wat hoochladen kann, wat länger as ene Minuut is. Ik verstah dat immer nich, dat de Lüüd immer wat ännern mööt. Ik mööt mi doch ok nich jeden Dag anners ännern, nich? Jo. Oh, jo. Ansonsten geiht mi dat goot. Ik heff even 'ne Tass Tee kregen, nich? De steiht hier op 'n Schrievdisch, dor steiht ok noch, jo, noch 'n beten Kaffee heff ik ok noch. Un denn wüllt wi mal sehn, wat dat Wekenenn so bringt, nich? De Wetter sall ja nächste Week schöön warrn un, jo, wi hebbt noch kene richtigen Pläne. Wi kiekt eenfach mal, wat so kümmt. Un jo, nu heff ik genoog dummes Tüüg reedt. Un ik wünsch jo nu en ganz schönes Wekenenn, maakt dat goot un villicht hebbt ji jo noch dat ene oder annere Oosterei. Ik heff nur noch de Fondant-Oostereier, de sünd noch in'n Schrank, jo. Jeden Dag dree Stück heff ik mi erlaubt, jo. Ik weer jo bis Oostersünnavend, bis Karsamstag weer ik jo noch in de Fastentiet, ne? Ik heff jo keen Alkohol drunken un nich gesnoopt, jo, un dat heff ik dörchhollen. Jo, un nu bün ik en beten rückfällig worrn, aver nu is dat jo ok weg, dat Tüüg, ne? Jo, un nu will ik ok weggahn, nich? Se hebbt genoog von mien Sabbelei höört un villicht maak ik jo noch dat een oder annere Mal ok noch en Kökenstudio. Ik weer dor letzte Week ok mal mit anfungen. Man mööt jo wedder trüchkamen in't Leven. Corona is ja nu hoffentlich vörbi. Ik wünsch jo wat, schönes Wekenenn un grööt mi all de Lüüd, de mi kennt. Un jo, blievt gesund, hollt jo fuchtig un wi seht uns.